Ünkrüd. Namsen, moin. Hallo, Fiete. Katrine, dü iisen weer. Na, wat jeeft et? Och, Fiete, ales gud. Dü, ik hääw bloos en frauge. Wan dü me deer gau en swoor aw düün köst. Oors hool doch, Katrine. Schiit man lüs. Ja, tunk. Et gungt am, also, ik löös leest, dat jam ene gemiinderäid beslin heewe, dat we as torp nü uk datdeere amwrools- än tukamstmüüle foon e Feriinde Natsjoone amseete. Hü hiit jüst, SDG unti sü, ei? SDG, Trine, dat as englisch. Na doch, wirklik. Än wat hot dat nau? Hier, amwrools-development-gedöns, wat wiit ik. Jüst, dat miin ik doch. Et gungt am schöölen foon e amwrool. Än dat as for üs as gemiinde ja uk en gans wichti än besüner müül. Dü wiist, we wan üs bjarne än bjarnsbjarne en riin jaard oorlete. De audre torpe än steese öne kris mauge deer jü sü ma. Deer schal en arken uk iisen en ower düün. Ja, uk dü, Katrine, ja, uk dü. Am me gungt man frauge oors goorei, Fiete. Ik dau me ol lung möid än schööl e amwrool. Dü wiist je was noch, dü heest me oltens ütlooket, as ik niin flaasch ees wegen e CO2-ütstiitj. Nü kam tu sauge. Kiik, we san nü ofisjel ferplachtet as gemiinde än mau nente, wat e amwrool enstöög mauget, unti? Na ja, ferplachtet wörd ik nü ei sü seese. Doch, dat stunt en protokol foon jange fersumling. Än nü ferkloor me iisen iins. Na, wat dan? Di grote ploosterte parkplats bai e bjarnetün. Än uk di grote torpsplats ma da kootehoode. Naagens uk bloos oon latjen jaasholm. Ei et latjst blees ünkrüd. Ja, än deer fraug ik me, hü jam dat wel hane faue. Tja, dat mauget je olet üsen fliitjie gemiindehilper. En gaus tuuch orbeit, tankt me. Dü wäät me fertele, di üle Bandix rutscht ma 64 as än enstöö knäblinge en waag lung oor e torpsplats än piilt ünkrüd twasche da stiine rüt. Ja, am hamels walen, weeram dan ei? Miinst ei, dat häi irgendhum iisen mafingen? Also, ik hääw nente deerfoon fertelen hiird. Än ik fau eentlik ales ma, wat en torp schait. Olet? Olet. Ik fau uk ma, dat dan apfoort bai de ine uk ploostert as. Än dat deer spoosiwis uk noon iinsisten holm tu schüns as. Tja, wiit ik ei, deer schäät min wüf frauge. Din wüf? Also, Annegret hääw ik deer noch ei aw e knäblinge seen. Oors wiist dü, wat ik seen hääw? Na, wat dan? Leest wörd doch dan gööl tan amkapt. Än di hiile schit fluuch oor e kuuch bai me ene tün herin. Tja, än deer wiarn uk greene plastikbudle ma bai. Greene plastikbudle? Ja, jüst da plastikbudle, wat Bandix uk oltens en sin gööl gaftsprüt kapet. Dü wiist gans nau, wat ik miin, dau ei sü. Weer wäät dü aw rüt? Ik wal deer aw rüt, dat folli, de foon ösen dat glyphosat aw en parkplats unti apfoort ferbin as. Fanst dü, dat dat tu en gemiinde paast, wat e amwrool schööle wal, hä? Fanst dü dat, Fiete? Also, gans ehrlich, ik fin, föl kon et uk oordriwe ma amwrool. Na, we toochten doch mör am winmeelne än solaaranlauge. Na, sü wat uk en lait giilj bringt, ne? Na, ferstoonst. Sü, ik hääw nü uk niin tid mör, Annegret än ik schan eefter Hüsem. Wat wan jam dan en Hüsem? We schan en naien SUV kuupe. Sü, adiis. Wat? Ach, adiis.